एक जमाना था जब इस गांव के लोग हमें पटेल और हमारे सामने उनकी नजर नीची रहती थी, पर आज मुझे हर एक गांव के वासी को मुझे पटेल कहना पड़ता है और उनके सामने नजर झुका के रहना पड़ता है। मुझे दानकी करनी पड़ रही है इसी चक्कर में। वो भी क्या दिन थे जब हम करोड़पति थे, अब हम रोड के पति हैं। ए मेरे दिन, लौट के आजा, बिन तेरे क्या जिंदगी है। का रे सीताराम? का रे राधेश्याम, बके बोले नी, काकोशा के के? हैं? थारती बड़ो हूँ मु, सीताराम कई है यो? हाँ, हाँ, ज्यादा उड़ मत, उड़ मत। ब्रेक मार थारी हवाई जहाज ने। तू सीताराम पेला थो काकोशा। अबे तो तू मान्या हारी है, हारी, कई है? हारी। हाँ? अरे, याद कर वो दिन जब तू मेरे यहाँ जूते साफ करता था और मैं इस गांव का पटेल था। ए, ब्रेक मार, ब्रेक मार। वी मैं ढांडा भूखे मर रहा है, झट बरसी काटने वहीं ले जावा। डायलॉग मार रहा है बड़ा बड़ा। अरे, तू मारी कहानी हुणेगा तो ये डायलॉग थने घणा पसंद आई जागा रे। ए, कहानी, कहानी हुणाओ देखा, कशी है थानी कहानी? ए, पेला कई रे, मु ई गाम रो पटेल थो ने अबे। हाँ यार, वताड़ो सरी सीताराम दा, अतरी गरीबी काई थी आईगी यार थान में? पेला गाम रा पटेल था न अबे दो पैसा में दानकी कर रहे थे। अरे कई कहूँ रे थने, गाम में जणे कन पेला, गाम रा हगरा लोका कन कतरी जमीन नी थी, वतरी मारे कन एकला कन थी। सब मारे हामे नजर नीची राखता, पर अबे एक दन मु मारे एक दोस्त री वाता में आई गयो। वणिये मने कीधु के देख भाई सीताराम, एक वीघो कम वेणी पर सुविधा सब वेणी। कई के एक वीघो कम वेणी न सुविधा सब वेणी। अब मु आई गयो वेरी वाता में। मैं कीधु के सालो यार, अबे वात तो सही कही रो यार आदमी, एक वीघो कम वेणी न सुविधा सब वेणी, तो मैं एक वीघो कम नी करी, मैं डायरेक्ट मारे ऊ केरवाशा वाटरू खेते नु 9 वीघा वेसी दूं। ए भाई रे, ऊ वेसी दू थाए। ने वणा पया रू कई कर्यु फेर? पया रू कई? वणा पैसा वो लगाड़िया में, एक प्लाट लीधो वणा पैसा थी। फेर पैसा हगरा मास खर्च होई गया। फेर मैं 15 वीघा जमीन और वेसी दी। पूरो भाई रे, 15 वीघा। फेर वेरू कई वयु? वणा पैसा मैं घर वणावा में लगाड़ी दा। फेर कम पड़ी गया। मारा सोरा के स्विमिंग पूल ने सिनेमा हॉल ने सब बनाओ, तो मैं और 50 वीघा जमीन वेसी दी। नाना सोरा रे वाता माई आई ने, मारे वणे दोस्त रे वाता माई आई ने, मारी हगरी जमीन वकी गई। ऊ घर थू, ऊ घर रू कई वयू? अरे घर तो कई, मैं भी जतरा ही पैसा यो कर्या था नी, वणी में तो कुछ वंची भी गया था। मैं दो तीन पेट्रोल पंप खोली दा ने दो होटल खोली दी बड़ी बड़ी, 50-60 लाख री ने। आई वपरी गया, मालूम पड़ी कम पड़ रहा पैसा, तो मैं थोड़ो कर्जो ले लो। अरे ज्यादा तो कई, तो बस खाली 10-15 करोड़ थो। थारी बाई रे, 10-15 करोड़? तो अबे वो कर्जो सुकाणो कोनी तो वणाए कब्जो करी लो, ने फेर मु करोड़पति थी रोडपति वणी गयो। भारी कर्यु। कशो दोस्त थो असो थानो? और कोई कोनी रे, अपने थारा भाई जी। मने उल्टी पट्टी पड़ई न अबार गाम रा पटेल वणीन बेठा। वी खुद तो परलोक गया न मने रोड पे ले आया। वाह, वाह, सीताराम, अबे काट तू। पेला री बात वई गी, अबे तू फटाक काट, या सारो मारे नी, वही ढांडा हनी, भूखे मर रहा बिसारा ढांडा। हड़प का लो मु, लट काटी दे। हो, हो, शेडबा। यो मारे हामे सड्डी पेरता ही क्यों ने मने आज यो, यार यो कई कई हुणई रो यार। वास्तव में, वो भी क्या दिन थे। ए मेरे दिन, लौट के आजा, बिन तेरे क्या जिंदगी है।